Thâo lĕ ñu ƀu lĕ anai kơ anŭn, thâo kơ thâo mui ah. Ôi. Ê, čai pơ mui ah. Hai đứa mui nè, hồi đây nè, kơ tí, kơ tí. Ba ñu. Ƀu tĕ ƀă čai. Čai. Ơ, ƀu. Čai pơ mui. Kơ đe glĕ čô čĕ, đe čô. Nă, kơ anai ană mă mih ană. Đi găt đăk mui anŭn. Ñam ñar anai mih. Glĕ yang tam lĕ đe. Ta anai ĕk ñik anai mih. Ta dong ƀu ru. Ñar, ñar, ñar ta. Kang ñam đe. Ñu rơbat neng bơra rơbat dulu ai. Chat ni, tal lĕ mă ñu to, to neng. Lăp nă čô hơček ih ƀă. Dua gil hit lĕ nô tal ju hĕ tơ kuai nĕ. Rơbat bơnun mơnă. Nă nă. Ô, gơ̆ thơlơi mơnă. Ñu bưp ñam, ñu bưp. Čiă tơ kuai, tơ anai nin, anai nin, tơ kơ lĕ nang tơ tua ñu. Nô, mô gil nă gil bơlăm lô tơ ngi. Gil nă gil nă bun kuai dua nă kring mô anai hiăk lĕ nă. Hiăk lĕ ƀuh. Yang ta lĕ ta hơ̆ ta tôm ruă tơ ƀuh ba. Nă ơi nĕ, klai ĕp mơguah nĕ, biă ƀuh lĕ. Ƀô̆ ñu. Nă hlơi? Kru nă, nă. Khô. Mơi. Nă ña dua dang bơrai ñu čŏp. Kuă nă, nă pơntrô nă. Ƀuh kơ ih. Tao. Ta čŏp, hơ̆ ta hiam bi jăp. Mô ta kuai hŏ ta. Ta kuai hŏ. Čŏp tơ mơ̆ng ta kuai tơ. Nă yang čŏp kơ tơ hơ̆ thơi nă mơnă. Kơ đah ba nong. Kơ anai, anai. Kơ yang rô. Ê, ngă bơ, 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 bơ. Ba rô. Mâo. Ê, kông ñă ê. Bơ̆n răm ƀong ah. Mă tuă. Tem. Rup anai ƀong anai, mă răm. Kơ anai čŏp krơi anai. Ƀong ñar đĕ. Ñar, ƀong. Ê, ơi, đi ôh. Ñu ƀu thâo, kăn tơ, mă pơčah ta. Čŏk, ƀu thâo ƀai. Ƀăk hiam mơ̆. Pep lĕ ƀu gŏ. Nă, kơ jak lĕ anai. Ñu jak pơrai. Tơ mă gŏ nă. Tơ gŏ. Ñar kơ mĭ kơ lĕ găt lĕ nă. Ñar găt lĕ nă. Mĭ lĕ đĕt. Mĭ lĕ kơ đĕt. Ơ, kai. Wai, mă găt nă. Nă. Tơ ñar kơ. Ñam, ñam. Nă, năm ta tui mĭn. Nă, sĭ bui, ê. Sĭ bui mĭn năm ta nă. Ñar, ñar, muai, ñar. Mơi ñăt ñeng hă? Hơi, lĕ mă jĕ jĕ grê hă? Pleh tui hă? Jĕ grê ta sutih nă. Teng ju nă wih. Teng ju nă pleh tui yơh, ju čor rô jĕ, ya thôi. Ya mơ̆ng ơi. Teng ju nă. Hă? Sang mơ̆ yơh. Sang mui. Tăng kơ yơ nê mai ju lĕ ôh. Teng pơčuên ba răn đôi. Teng ju. Sang kơ pô anŭn. Hă? Mơ̆ kah lĕ wĕ anŭn.